Campanu in u desertu di l'Agriata. Sè duie volpe si tenenu cari cum'è dui fratelli. Facenu tuttu inseme. Vanu à circà e so prede inseme, manghjanu inseme, si racontanu i so buttacci inseme. Un ghjornu chì sò surtiti di u so tufone è si prumenanu, ùn si sò micca accorti chì daretu ci hè duie ale tamante chì si posanu nantu à a terra, sopra elli. Ghjè l'acula, l'acula reale, l'altagna. L'altagna s'hè pusata nantu, pare in zerga. U pizzu chì hè apertu, e piume tutte sfatte. Eh, dice, avà, averà a fame, avà simu lecchi. Allora cumu facciu? Si mettenu custì inziliti è ùn bujanu d'un pelu, invece di scappà. L'altagna, stunata, si spendeca è dice: "Oh zitè, è cum'hè chì ùn site micca scappati? È ùn avete paura di mè? Ma sapete almenu quale sò?" Una di e duie volpe dice: "Di sicuru chì a sapemu, o altagna. Sì u rè di l'acelli." È allora, capiscimi, sentimi bè. Ancu noi andemu, simu lesti, ci cunnosci. Ma sai, o altagna, t'averemu fattu tantu corre, tantu culà quindi è quallandi. È po à a fine ci averesti presu. È po saresti stanca. Allora ci averesti messu in terra, custì po ci averesti pizzicatu. Talmente pianu chì averemu tantu suffertu. Allora, dice l'altru, capisci? O altagna, noi preferimu una morte rapida piuttostu chè una morte lenta. È avà, sì in forma, sì tù ci voli saltà addossu. Almenu cusì ci manghji in quattru è sette. È a morte sarà rapida, fà cum'ella ti pare. Guarda, sopra sta terra, è guarda, si scuzzula una cria. Guarda, eh, dice, stu discorsu mi piace. Eccu chì sia chì parla bè. Eccu chì mi dà una lezzione. Hà ragione. Eiu chì sò u rè di l'acelli, d'ora in poi pensaraghju à quelli chì sò più debuli di mè. Guarda u celu, apre l'ale, è cum'è a saetta si ne scappa. È bè, vi dicu, un fattu hè statu fattu. Dipoi stu tempu, in u desertu di l'Agriata, a pace hè rivenuta.